ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻፍሓም፣ ሓይሳም ወሓይሳት መትንሴትና፣ ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅ ፋግዖት እግል ነአንብት አኽባር ለሳዐት እቀርብ እግልኩም። ዲብ አቅሊም ግብለት እተ ህላ መራክዝ ክልኩል ማለ ዮም 10 ኦክቶበር በገባ ፍሕስ ስዕ መዋጥን እብ ኮሮና ቫይረስ ከም ጸበጡ ተአከዳ። እሎም መዋጥኒን ሐሙስ ዲብ መርከዝ ክልኩል ሰንዓፌም፣ አርበዕ ህዬም ዲብ መርከዝ ክልኩል ጸሮና ለጸንሐው ቶም። እሎም ስዕ ነፈር ዲብ ሐልፈያ ሳምኖታት እብ ገበይ ጥልቀት ምን አቶብያ ለአቅበሎ ከምቶም ተአመረ። እሊ ክና ዲብ እንቱ ለቫይረስ እንደ ጸንሐቶም እት እስብዳልያት እቅሊም ግብለት መራዐየት ገብእ እግሎም ለጸንሐው ሰማን መዋጥን እንደ ሐየው አስክ አብያቶም ሱሩሓም ህለው። እብ አሳስ እሊም ዲብ ኤርትርያ እብ ዓመት ብዝሒ ለእብ ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው መዋጥኒን አስክ እላ ዮም 414 ባጽሕ ህላ። 372 ምን እሎም እበ ገብአት እግሎም መራዐየት እንደ ሐየው ምን እስብዳልያት ልሳርሖ እት ህለው 42 ዲብ እስብዳልያት ህለው። እት ኸጥ ኢጊላ ደምሒና ፈሮ እብ ማሽነሪ ለተለ ወራታት ሽቅየት አስንዮት ዋፊሖት ልትሰርገል ህላ። ተፋሲሉ ምን መሐመድ እድሪስ መሐመድ። እት ኸጥ ኢገላ ደምሒና ፈሮ እብ ማሽነሪ ለተላ ወራታት ሽቅየት አስንዮት ዋፊሖት ጽርግያ ልትሰርገል ሀላ። ለገበይ ረድምየት ለከብዳ ሐስያት ወድብር ላቱ ክፋላ እንደ ተማ ዲብ ጋድሞታት ዊዓ ባጽሐት ክምሰል ህሌት፣ እሊ ህዬ 95 ምእታይት ምን ዓም ሽቅላ ክምሰል ከምክም ዲብ መሽሮዕ ዐዲ ሀሎ ዕልብ አርበዕ መመቅርሓይ ሽቁል አሰይድ ፍትዊ ዘርኤ ሐበራ። ዲበ ሰገይድ ለበዝሐ እቱ ሐድ 14 ምትር፣ ዲብ ጋድሞታት ህዬ 16 ምትር ፊሐ ክምሰል ቡ፣ እብ ጨበል ወጂብ ክምሰል ደግደጋ፣ አሽረዐት ክምሰል ሸቃ እቱ እንደ ሐበረ አሰይድ ፍትዊ፣ ለሽቁል እግል ልትመም ሽቅየት ቢንቶታት ወድጉፍ ብና ክምሰል ተርፈዩ አፍሀማ። ሀደፍላ ልሸቄ ለሀላ ኸጥ ለመሻክል መዋሰላት ለዐለ እግሉ፣ ምን ሐስያት ምፍጋር ጸሓይ ምዴርየት ዐዲ ቀይሕ አስክ ምዴርየት ፈሮ ለሀላ ድዋራት ሐል አሳሲ እግል ልርከብ ክምሰልቱ እንዴ ሐበራ፣ እበ ህሌት እግሎም መቅደረት ማሽኔሪ ወሰብ ምህነት ለወራት ዲብ ወክድ ሐጪር እተ ተምም እተ ደረጀት ክምሰል በጽሐ ሸርሐ። ሙዲር ምዴርየት ፈሮ አሰይድ ዑስማን ዐረፋ እብ ጀህቱ፣ ሸዐብለ ምዴርየት ዐዲ ቀይሕ እግል ሊጊስ ምን ባጽዕ በአስመራ ሐቆ ኢገብአ፣ ሕርያን ብዕድ ክምሰል ኢጸንሐ እግሉ፣ እሊ ህዬ መሻክል እጅትማዕየት፣ እቅትሳድ ወእዳረት ክምሰል ዐለ እግሉ እንደ ሐበረ፣ ለመሐገዝ ሐር ራክብ ክምሰል ሀላ አትአመረ። ስካን እብ ጀህቶም፣ መሸቃይ ገበይ እገለ ደምሒነ ፈሮ፣ ዲብ መናበረቶም ደማነት ወዐቦት ለለመጽእ እግሎም ክምሰልቱ ሸርሐው። ሕድ እበ ሸቢህ ዲብ ምዴርየት ቅሮራ፣ እም ህሚሜ፣ ድጌ ቅሮራ፣ ሕሽክብ፣ ሻካት፣ ዔለ ጸዕዳ፣ ማርሰ ቴክላይ ወደብዓት፣ እስነዮት እግቡይ ወዐግምት እተ ክምሰልሁመ ሐፊር ዐወሊ ለትከምክም ኬዋ ትገብእ ህሌት። እብ አሳስ እሊ፣ ምን እም ሀሚሜ አስክ ዜሮ፣ ምን አራግ አስክ ቀብር ወአት፣ ምን ሖርመት አዶበሐ አስክ ፈልከት፣ ወፍንጌ ዐንበርበብ ወሕሽክብ ለሀላ ካጥ ሰነ ዲብ ሀላ፣ ዲብ ድጌ ቅሮረ ህዬ ዐግም ትሸቃ። ሀይአት ሐብሬ ወአትፋዝዖት ውዛረት ድፋዕ ፍንጌ ሰቡዕ ፍርቀት ዓዳት ቅዋት ድፋዕ ኤረትርያም ለነዘመተ እብ ነውዕየታም ናይ ሰልፍ ላተ ጅግራ ስስዒት ወሙሲቀት ወቀደሞት በራምጅ ማለ ዮም 10 ኦክቶበር ዕዉታት ጀዋይዝ እንዴ ተሀየበት ተማ። ተፋሲሉ ምን ዓሻ ዑስማን። ዲባ ቃእድ ሀይአት አርካን ቅዋት ድፋዕ ኤረትርያ ጀነራል ፍሊጶስ ወልደዮሃንስ ወመፎድ መፎድየት ዓዳት ወርያደት ሰፊር ዘመደ ተክለ ለሐድረወ ዓዳት፣ ላምን ዮም 14 ሰብተምበር እስክ 8 ኦክቶበር ፍንጌ ፍራቅ ዓዳት ቅያዳት ቅዋት ድፋዕ ለገብአት ጅግራ ዲብ ጣወሮት ምህነት ወወራት ፈን ሰኒ ዶር ዐቢ ክምሰል ህለ እግላ፣ ክል ሰነት ለትገብእ እግቡይ እግል ልትባሰር ጀህት ምእመዮት አትፋቀደት። መስኡል ሀይአት አትፋዝዖት ወሐብሬ ኮሎኔል ሶሎሞን ስዩም እብ ጀህቱ፣ ዶር ወራት ፈን ዲብ ግድላ፣ ሲያሰት ወስላሕ ሸዐብ ኤረትርያ እንዴ ዘክራ፣ ለገብአት ጅግራ ሽቅል ሰኒ እንዴ ፈራ፣ ብንየት ሰዋልፍ ወጠን አስበቆት ወሕፍዘት ክምሰል ተ ሐበራ። እተ መናሰበት ምን አወላይ እስክ ሳልሳይ ለፈግረያ ፍራቅ ዓዳት ወዲብ ክቱብ፣ ቀደሞት ወሙሲቀት ለተዐወተው ፈናኒን ጀዋይዝ ማል ልትሀየብ እት ሀላ፣ እብ ዓመት ዲብ ጅግራ ለተዐወተት ፍርቀት ዓዳት በኒ ፈርህዬ ጃኢዘት ዋልታ ነስአት። ቃእድ ሀይአት አርካን ቅዋት ድፋዕ ኤረትርያ ጀነራል ፍሊጶስ ወልደዮሃንስ እተ ቀደመያ ከሊመት ካቲማ፣ ዶር ፈን ዲብ መደት ግድላ ስላሕ እብ መጆብ ወራት ፈን መስተዕምረት ዲበ አብርሀቱ፣ ጀብሀት ሸዕብየት መርከዝ ፈን ወገናዐት ሰበታ ፈናኒን ዐድና፣ ቀደም ማል እግል ገናዐት ርሖም ወምህነቶም እግል ልሽቀው ክምሰል ወጅብ ሸርሐ። እት ሙዲርየት ደቅምሐሬ እግል ሰዳይት ግድዓም ለአንበታ ወራታት እበ ትወቀላ መትነዛም ላተላል ህላ። እብ አሳስ እሊም ዲብ እዳረት ደዋይሕ ኮርባርያም 106,500 ናቅፋም እግል 151 ዓይለት ካፈላ። ዲበ ናይ ተውዚዕ መናሰበት ለሐድራ ሙዲር ሙዲር ደቅምሐሬ አሰይድ የማን አበራ፣ እሊ መሻረከት እዳራት ገብእ ለህላ በራምጅ ሂበ ሰዳይት እግል ልትናይት ለወጅቡ ዓዳት ሸሪፍ ሸዐብ እርትርያ ከምቱ ሸርሐ። እምበል እሊ ዲብ እዳረት ደዋይሕ ጎራም ዲብ ዝባን ሰራው 52,000 ናቅፋም፣ ዲብ ጉራዕ ህዬ 147,000 ናቅፋም እግል ዓይላት ግድዓት ተሀየባ። ዲብ እዳረት ደዋይሕ ስሰሕማም 34,000 ናቅፋም እግል 71 ዓይለት ትትካፈላ። ዲብ እዳረት ደዋይሕ መጻለው ህዬ 13,800 ናቅፋም እግል አንስ ሹሃዳት ተሀየባ። እላ ክርን ገቢል እርትርያታ። አርሜንያ ወአዘርባጃን ምን ማለ ዮም 10 ኦክቶበር ለአነብት አብጠሮት ዘብጥ እግል ሊደያም ከም አተፈቀያ ወዚር ኻርጅየት ሩስያ ሰርጊ ላቭሮቭ ሐበራ። እለ እትፋቅየት እለ፣ እበ ዜሮኖት ሩስያ፣ ፈረንሰ ወአሜሪካ፣ ዝያድ 10 ሳዐት ዲብ መዲነት ሞስኮ ሐቆ ለገብአ ህድግ ቱ ለትበጸሐት። ለእትፋቅየት፣ አርሜንያ ወአዘርባጃን ፍንጌህን ክሉቅ ለህለ ደገሽ እግል ልትሃወን ህድግ ዲብሎማሲ እግል ሊዴ ለትቀድር ከምተ ልትሐበር። እምበል እሊ፣ ክልኤ ለደውለት መትባዳል አሲሪን ወገናይዝ ዐሳክር እግል ሊደያ ከምቱም ዲባ እትፋቅየት ሕቡር ህላ። መርከብ ሐርብ አሜሪካ ዲብ ማይ ዐዳ ከም አቴት፣ ሕኩመት ቻይና ማለ ለሀ ዮም 9 ኦክቶበር ሸኬት። ለመሃን ሓድስ ሰበብ ትብል ለሸርሐቶ ውዛረት ኻርጅየት ቻይና፣ ዐዳም ስያደታም እግል ተአድምን ለትትሐዜ ለቴለተ ምስዳር እግል ትንሰአ ከም ትቀድር ሐዘረት። አሜሪካ፣ ሸርሕ ቻይና ልግበእ ወመሀመል መርከብ ለትከስስ ሐብሬ አስክ እላም ሂበት ኢህሌት። ዲባ በሐር ግብለት ቻይና ናይ ታይኖት ወራታት እግል ቲዲ ሐቅ ከም ባም ለትሐብር አሜሪካ፣ ቀደም እላ ዲበ ማይ ክእነ ለመስል መራክብ ከም ነደት ልትፈቀድ። ቻይና ላኪን ለወራታት እብ ቀድየት ምልክየት ዲበ ባካት ክሉቅ ለህላ ኢመፋሀመት ኬለሞ ከም ህላ ተሐሜ። ቻይና ለዐባ ክፋል በሐር ግብለት ቻይና ሐን ስያደታ ከም ትትቃረም እት ህሌት፣ ፊሊፒንስ፣ ማሌዥያ ወኢንዶኔዥያ ለብተን ብዝሓም ድወል ዲበ ማይ ሐዞት ከም በን ሸርሐ ጸንሐያ ህለያ። መትንሴትና መኽባር ዲብለታም ህላ ዘህየ ምስለት ልጽበጥ በራምጃትና ጸብሐት ኬር ወበርከት።